Sé okum so okko de engineer de mistri de. Bai, bai, yampo lai guluk ké. Hello, Mising, ngo Kalpana Taye, apuna lokke apon kumrung sudah ngok kano video saba. Ngoluké silo ngoluké okum atpen yé. Ngoluké rigbo goluk tung. Mane atpen ajon ajon goluk tung. Dor than donyi go. Kumrung sudo mane. Video saba, guys, last pé katu langka. Poisa pai mane video monga suma hong. Okon sini pama. Ngoluké supak ngolu atpen poyé pakghor, pakghor daima bidung kubo. Ngoluké kai, supak. Ulo. Dona me bibara. Dona me sim tak egal mo bitak ku bulum. Ani guru sini ega bitak bo, modokka ifale ako ega dunu bo bitak ku. Ngoluké supak gidubo. Pakghor pé. Apa tu tak kai? Muri. Muri é? Oka Bihu so, Bohag Bihu légapé, muri sé motak okon domang. Muké ek sebe, agér gerkin ma, donam ya ya. No, ready to boss. Hurra! Doya talangka, poro talangka, silo ngolu koko atanya do ira. Ala ko nan. Bu gura su kuma monga sumang, annga sumang. Ako mo penda, ako mura. Lomna na mura, lomna na atpen dai. Ayo, lomna na backpack dai. Kasa ready dubo, lu ka pamang tu ko. Okum atpen bomtu. Sa ko para mi atpen no ek bu. Pakai pare bomtu. Nah, jopa turu Pakai jage kaba bin buk. Dek atpen dubo. Nok pakai jage kaba hikai. Pas pas poisa lak kumo laiye. Reaction. Ema olop songko kakuma iman. Ek ajo bomtubo. Nura nyi joto re kai lang khuli bidak kola. Sita donyiko goluk tung, sa nyi sama ngolu silo kam de kamo mae. Keria ko ye. Joga bomtu. Ora, ora, mo podu na. No? No, no. Tamyo bujai mere. Ai, Debi, bina pani aba jawab nubo se. Oburu se kala. Dur, anya, dur, pun kamu lo. To. Sabi. Mo gidu tu, tu poi ko. ওলোকা পৰ্দা চিনেমা দেখাই দিব। অলপ ফুৰি আহি, অলপ দেখাই দিব। অলপ। Bai, yampo lai guluk ké. O, yampo lai, Bohag Bihu so. Mana yam em labi. Sanyi sa, satu pukul gerak mo. Koina kena sanyi sé. Samur Bohag Bihu. Sara sé. Bohag Bihu. Sanyi samur Bohag Bihu yam sai. Ori ene. Ko pang lu kamarung am guruam duo. Sa hala si san doy sila. Asi, asi, aku tak kasi. O, jombu da wanni? Lain ke lain ke. Lain ke kami bang. Ikang doi ka. Ikang doi ka sila. Guys, sang tu sela lenga. Dapara asang ko lagi de. Dapara asang ko dibo lagibo. Aro ka mesat pa kiri ala banyi asang ko biyo na. Sang tu boy sang sang sang. Kiri bomto. Buka, buka sa sa itu bose. Kau tu tu. Ada ada ada. Bicu apa yen. Awas saya tu kau tu tu. Go guys, so baré debu olét pakam na inyo inyo ko rikpa dung, rokko inyo ko malung baru rikong sidam. Ékama ngolu baré de lé yé, eren sila. Bukan tayo ko. Iyo, ma pinai mo pala. Apa sih aku kamu dari kamu loh. Okay guys, supak sa tu podung, tila sudung ku. Okay, sa dulu ké sa tídung abdung. Muri ké ki? Gur muri. Gur muri. Podung muri poltin ko. Ngoluké agér gertomang, school pang lendung lenke do sa bol busi. Guys, ngok bag yokdung ba supak. Apu dong latung, ngok bag yokpak dung je kama ngolu, nunu do mao. Allola. Allola. Kaboran. Musibat pai. Musibat pai. Khao, khao. Domango judako. Ama ngolu jegu boto ngolu giba tu besi koi. Hello guys, ngolu kasa oying modubong, randhoni silo bon bonai yé. Késé éngo díné. Unna ya bong. Alu guti, kerela lola dungaptobong. Tabí ngolukké pakghor katok, supak sémpé aramati ma:la mangap dungku. Kériya ka:dungku. Apa ketil asuk ma:la mangap dung. Porok ka:langké. O, jabo. Nana lotto. Apa guys supak. Guys, guys, sok gíla. Odokké ngolukké dam sé obosta ka:la para. Obosta kama madai sapa. Condition é kama, condition é kama. 108 do phone pai. 108 do phone gel okai paiko. Dupom paiko medical. Ai ma ben mil besik sapa. Loka bula ho. Okai dém. Duluk tuluk kunta kéré dém. Tara moton bu bale. Tara moton bu. Tara moton ké burat sé okka hon. Kosong moton. Sapa ngolukké pakghor. Siyung kapai resa yubi kosong lulama mo. Tulu resa paiko tala:topé. No tolu yupai ko man. Kobang ko taluk paiko. Apenik to. Ngolukké dama sapa adai. Gaya. Na, poisa. Poisa ole du, poisa aun aun. Murko hoi. Aun murko ole du. Gorom kissu kissu lebi dung dé. Doboy. Yak tak da malik biyé. Dampén, damrén. Adai. Samu ako notunko motenpo paiko. Along asik lenpakang. Along lang asik. Kota karika. Polangka. Don tia to. Ya, ya. Poisa makum suke lai molai do. Poka humodai. Poka humodai ké aku sudah peda. Anu tadi lunkato. Sapa ala son kola to guma hoti kakak. Ulu sona pai. Hello guys, ngolukké randhoni dé ingka lung. Ngo parkat bomdobong. Beli. Ayo, dapat ka:langké. Kalau késé alo bolchi kuri do lain matongku. Dapat ka:lang. Ajo kamu ngene na kaya maya ko, direct direct lagikan. Kaya bam tade. Musu ba aye gari boi no. O, ini kali na ngolu goglangku. Ka:, supak ngolukké sé finally. Aro richa yam dai. Aro richa bomtobong. Lomna lomna. Odokké ngolu sokké gígésa paiko ukum tala:topé. Alo, alo kom dai lé. Alo lagi to unda ké golo. La:la to ukum tala:to basang kira. Ini packet to bito, packet alo. Packet to bito. Alo. Alo mako randhoni sé alo jengkol jengkol ma:langko. La:la to ukum aje. Alo supply. Ba:bu téla dungku guys, bí kinmai toma ukum atmento ji atmenma ji. Atmen palik tomang. Yubge darobdo. Kinmai tetu supak apin dokolo sabo dungku ukum tala so. Apin dopéiku kono dobong. Ké sé ngolukké randhoni apin tubla dung. Dokul ako tetul dungku. Bagor kang. Bagor kang dak. Odokké sé sina ko dung. Bí main oko, mistri. Guys, ngolukké sé mistri sé mamílo silo kamé kamo mayaboi. Pura kinda mistri sé. Thank you, pai. Thank you, thank you. Bí mamílo ngolukké baré kéré dé kete ko pulit da modale da. Guys, supak ngolu apin dobom dodobong. Mane dodobong. Ega den ké kya lo kete ki. Apin dodobong. Lakki doné. Dobong dobong. Selfie je, ta lakki doné. Lakki doné. Ngo doné lakki doné. Bí lakki. Ega den. Joto ayo ko. O, baik kan, dapur pada. Tasty. Dapur, dapur. Dolo dolo, kami sama. Apin sé dodo. Dolo, kamulai. Hai, doka piyansu. No doka bai ma apin a. Hai. Ira, ira, ira. Hai. Ira, kapra. Ya, gimana kalau, mak? Ala buru pare. School deba. Engineer mistri dé. Okhon movie bana mare. Okhon ta movie bana. Sé bolo dokol. Ya, lampa ki kino. Geros gorom gorom lagibe. Guys, so apin dobo tungku, dabu kelang. Ako guys, so belek tungku, belek jasa sentro so mane kumbo paiko. Ba dermi dersi napké dém. Ito ko takil madungku. Odokké silo katare ukum sé mapin namé, karon sé dam kuri sé dampé tako, dam kuri sé dirpakang. Nobolo ako notun bonai paiko. Odokké ako next video do léngkanyéku no appíng. Odokké silo ngase apin nam dibang kuri appíng sambung. Gíngkum paiko, odokké silo video sé sogolong madubong. Appíng bye bye.